Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, Nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 30 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, maqlav naq nya laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer guilar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 10-anr nae 34-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Baqlamq aer-eu, Mawrbav sanqpaq Baqlaer nae aqyawfmaf-anr pyaeq ghae lef-awr, heulof-aer bi tsaf le-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr nae lar-euq tsawrhaq deuq mirkhanq khanqlan ni jawrbyan jir taq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf guirdeuv ghaq-awr taedov nyani, aqyawf gharduq tsawrhaq khoerdeuq khoertav yaqkhaer yanaeq laf-awq laer bi tsaf lef-euq mae. Miqyaer aer-eu, Tsawrhaq heudeuq naeq-aer le-awq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yaqkhaer taq yaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq zataq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Yawqshawq yawq Baqlaer nae dawqtsaf bi tsaf lef-eu tsawrhaq deuq jawrgar Baqlamq ir-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf ghofler-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr nawmaf naeq-aer maqbi le laf-a. Khoernar, tsawrhaq khoerdeuq Baqlaer jawrgar ghofler-awr, aqyawfmaf-euq maeqnan Baqlamq maqcaw tae lar-euq garkawv tsafnaeq ler-euq mae. Khoernar, yawbae pov pyaeq ghae-euq deuq myav maqtser, tsawrhaq arghaq myaq dzaeq-awr, khoerdeuq navmaqtser huiqdzaeq-eu aqyuif aqtsu Baqlaer par pyaeq ghae-euq mae. Baqlamq jawrgar aqyawfmaf ir-awr, Baqlaer-euq dawq heulof-aer tsafnaeq le-euq mae. Aqjeq pyeuf khawf, ngar jawrgar maqlar-aer taq byaer naeqlaf. Arpoeq khavdui dui-eu lafsawq deuq hawr-eu, nawr kharshar-eu jeq ngar nawq-anr bif ma. Lar-awq. Ngaq-euq gharduq tsawrhaq heudeuq-anr yaqkhaer yanaeq lar-awq. Baqlamq aer-eu, Baqlaer kharjav-eu pyur hawr-eu shuir deuq ngaq-anr bif jir laf khawf, nyir duidui-eu gar tiq hmq lafkhoer taef-aer khawf, ngaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer dawq-anr ngar maqleur nya-a. Aerkhawf, yawbae pov oe-eu deuq yaf-euq lof-aer, nawmaf khawf heugar tiq mir yaf-awq. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr tiqjeq paraer paq-aer ghae-eu jav nga siq lor laer ngar hawlar. Khoerngae mir, Baqlamq jawrgar Miqyaer oe-awr, aqyawfmaf naeq-aer lar-awq laer tsawrhaq heudeuq nawq-anr kurle-euq ngeur nar, laeqhmq-awr le-awq. Aerkhawf, ngar kharbi aer-eu lof-aer taef-aer aer lawq. Yawqshawq yawq Baqlamq manqtanqlav jeq ghaq lavdawv-awr, Mawrbav tsawrjeuq aqyuif aqtsu deuq-euq maeqnan caw tae ghae lef-euq mae. Baqlamq khoerlof-aer le-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima paer-awr, Baqlamq hawr-eu aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq manqtanqlav jeq-awr, garpaer leluf ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer garma-anr yawf tsoeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer micaer tuvtaeq-awr, garma-anr yawfluf-eu gar manqtanqlav khoermawr yamawr ngae, garma-anr maqcan ni daeyar paw ciqpyawr-awr ir ur ghae-euq mae. Baqlamq ghae manqtanqlav-anr diq-awr, garma paw par taedav-euq mae. Khoernar, aqgaf yarkmr nyiq kmr yawkaq-anr nyiq pawluf khaqlo gawqtaq-euq yawkaq-anr, garma suqtiq ni ghae-eu gar mqtav ghaqkhaer khoergar par yawfluf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr manqtanqlav khoermawr par yamawr ngae, khaqlo gawqtaq-eu gar ciqtanq ghae-awr, Baqlamq-euq aqkuir khaqlo-anr ciqjeq-euq mae. Khoerngae, manqtanqlav khoermawr-anr Baqlamq tiqpov par diq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq par irhuq ghae-awr, shuf duidui-awr garjaw jov dov khar maqza-eu tsanr-anr par yawfluf-eu mae. Khoerpov jawr-aq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr manqtanqlav khoermawr yamawr ngae, coqlan ghae-euq mae. Khoerngae, Baqlamq nuima paerlar-awr, manqtanqlav khoermawr-anr darcuir yur-awr diq-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer manqtanqlav khoermawr-anr dawq ngaeqnya-eu baoq bifnaeq-awr, nawr ngaq-anr smqpov keuvni diqpaq-aer nawq-anr ngar mrlaeq taq-euq aqjeq jav ta laer, manqtanqlav khoermawr Baqlamq-anr aernaeq-euq mae. Baqlamq aer-eu, Nawr ngaq-anr tsawr uq lavuq naeqlaf-euq mirnae diq-eu maqngeur nga lor. Micaer anr lawnmr-aq, nawq-anr ngar saef ma. Manqtanqlav khoermawr aer-eu, Dzeurlar ngae nae iqnan keuvni nawr ngaq-anr dziqluf-eu maqngeur lor. Ngar nawq-anr heulof-aer armyav pov janrnaeq laf haw taq. Baqlamq ghae dzeurlar ngae, nawr ngaq-anr heulof-aer tiqpov-iq maqjanr naeqlaf haw-aq laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, micaer tuvtaeq-awr yawfluf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr mawrnya ni, Baqlamq-euq myavnuiv-anr Sanqpaq Miqyaer pannaeq-euq mae. Baqlamq coqlan-awr mirtsa awv byav taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Aqjeq mirnae nawq-euq manqtanqlav-anr smqpov keuvni nawr heulof-aer diq te. Garma heukanr-anr nawr le-eu maqtsaq-eu mirnae, lavtsoeq le-euq laer ngar oe-euq ma. Aerkhawf, nawq-euq manqtanqlav ngaq-anr mawr-awr smqpov keuvni garjaw jaw-euq mae. Maqngeur lawnmr-aq, nawq-anr ngar saef-awr manqtanqlav taef-aer bidzeur ir-eu laer ma. Baqlamq aer-eu, Ngar iqbax mr ghaq-euq ma. Ngaq-anr lavtsoeq-eu laer garma-anr nawr yawfluf-eu ngar maqsiq-a. Aerkhawf, ngar le-eu maqtsaq-a laer nawr noeq nar, nymq-mr ngar irkanr par ghof khof ir ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, danqdan maqaer, laftav maqaer, jawqjawq-aer maqaer, lafkhoer maqaer, ngar mrluf-eu jeq-anr tiqjeq-iq maq lavnaq lar nya-a. Aqyawfmaf yawr-aer muiq-eu nuinoeq noeqdov lar ngae maqaer, muiq-eu aryamq za ngae maqaer, jirjeuq jav-eu mawrlar ngae maqaer, teulof-aer ghae-eu dawqdeuq tsawrhaq ghawqmya ghaq ghawqmya pov ngaeq gar yagaq haw-euq ma. Gar khoer hmq pyeufler nyani yawqjeq navluf yurdov-awr gar mr-eu mae. Heulof-aer ghae-eu jeq-aq, yawlaeq jeq anr-eu bawmae laer siqnya lar-euq mae. Heujeq-anr ngar manqtanqlav-euq sarkir laer kur-eu ma. Manqtanqlav-aq, Baqlamq-euq mae. Baqlamq-aq, mirkhanq dawqpae jav-eu sanqpaq tiq ghaq nae jirjeuq ghawqmya zalar-eu gar tiq hmq bimr-eu gharduq aernaeq-euq mae. Khoernar, gar heu hmq-anr maqmr siq khoer, gar yamr-eu hawr-eu maqya mr-eu Miqyaer-anr jeqhuq narhaq-euq mae. Maq laer Miqyaer aernaeq ngae, sanqpaq-euq danyar nae pyur parbi dav-euq mae. Nymq-mr pov-aq, Miqyaer nuima parlar-euq paq laer noeq-awr, tiqpov par narhaq-euq mae. Nymq-mr pov jawr-aq, aqyawfmaf naeq-aer bi ir-eu gharduq, yanr duidui-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr aqkawq-aq bifnaeq-euq mae. Miqyaer-aq, Baqlamq-euq nuima lafkhoer noeqsiq nya-awr, aqyawf-anr nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-anr khaernaeq-awr, garma-anr bi yawf tsoeq ler-euq mae. Baqlamq-aq, mqtav ghaqkhaer khoerghaq-anr maq hawmawr nya-a. Aerkhawf, aqyawf-euq manqtanqlav-aq, mawrnya-euq mae. Manqtanqlav khoermawr maeqhu paw maqcan ghae-eu mirnae, aqyawf-euq gar khoer maqbi pyeufler mawf-eu nga laer, Baqlamq nuima paer duidui lar-euq mae. Baqlamq-euq garkawv heukawv lafkhoer hawngae, shaq-eu zanq-eu lafkhoer lavtsoeq lar-eu jeq dawqtawvluf-anr ghaqler jir nya-eu maqngeur-a laer aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Tiqpov nar, aqdui aqdzawq argan lof-aer ghae-eu gardeuq-anr maqbi mr-eu gharduq, Miqyaer lavtsoeq naeqlaf-eu mae. Aqdui-euq gar-anr lavtsoeq naeqlaf-eu jeq jav nar, naef Saqdaq aqdui-anr lavtsoeq lar nga laer taef-aer maqya noeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae bosav luf-eu jeq khawf pyeufnya mae. Nawq-euq zaqsiq tsawrganr ngaq-anr bisheuq ghae naeqlaf. Ngar yawqha-euq tsawrganr-anr maqjan peuq nya. Miqyaer-or, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awq. Ngaq-anr tiq ghaq taef-aer garma taqbi can naeqlaf-a. Miqyaer-aq, yawqjawr navluf aqdui-anr bosav luf-eu mae. Heujeq-anr aqdui loq mae laer yawqhar yawqha khawf maqsiq nyani baw-eu mae. Aqcawq deuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan misanq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuvmq tiq yawr shar dawq car-awr, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, uqbae mir baebae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan misanq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awr, uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuvmq tiq yawr shar dawq car-awr, Miqyaer-or, ngar nawr gaqnya, muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof jaev nya, deuvmq tiq yawr shar dawq car-awr, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma.